မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ႁူမ်ၸူမ်းမႃးတွၼ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵေႃႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးသိုပ်ႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈထႆးႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇထႅင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ လိၵ်ႈထႆးႁဝ်းၶႃႈတေၵႂႃႇ สระแอ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈပဵၼ်ၼႂ်း มาตราแม่กม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ สระแอ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေၼမ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေၵႂႃႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ฝึกอ่านคำในมาตราแม่กม สระแอ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ်ဢၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈမီးၼမ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ กอ แอ มอ แกม ဢၢၼ်ႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ กอ แอ มอ แกม ၼႆႉၶႃႈ။ กอ แอ มอ แกม၊ กอ แอ มอ แกม ไม้เอก แก่ม၊ กอ แอ มอ แกม ไม้โท แก้ม၊ แกม แก่ม แก้ม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လွၵ်းလၢႆးဢၢၼ်ႇ လွၵ်းလၢႆးဝႃႈၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးယၢပ်ႇၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လိၵ်ႈထႆးၼႆႉ မၼ်းတေၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ် สระแอ ၵေႃႈ สระอู สระอู ၼႆႉၵႃႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမႃးၵမ်းတူဝ်တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ จอ แอ มอ แจม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ไม้เอก แจ่ม၊ ไม้โท แจ้ม၊ แจม แจ่ม แจ้ม ၼႆႉၶႃႈ။ ตอ แอ มอ แตม၊ ไม้เอก แต่ม၊ ไม้โท แต้ม၊ แตม แต่ม แต้ม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉမႃး ถอ ၼႆႉၶႃႈ။ ถอ แอ มอ แถม၊ ถอ แอ มอ แถม ไม้เอก แถ่ม၊ ถอ แอ มอ แถม ไม้โท แถ้ม၊ แถม แถ่ม แถ้ม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ฟอ แอ มอ แฟม ၼႆႉၼေႃႈ။ ฟอ แอ มอ แฟม ไม้เอก แฟ่ม၊ ฟอ แอ มอ แฟม ไม้โท แฟ้ม၊ แฟม แฟ่ม แฟ้ม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ แชม แช่ม แช้ม ၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ แซม แซ่ม แซ้ม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ แซม แซ่ม แซ้ม ၼႆႉၶႃႈ။ ซอ แอ มอ แซม ไม้เอก แซ่ม ไม้โท แซ้ม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉဢၢၼ်ႇဝႃႈ ลอ แอ มอ แลม ၼႆႉၶႃႈ။ ลอ แอ มอ แลม ไม้เอก แล่ม၊ ลอ แอ มอ แลม ไม้โท แล้ม၊ แลม แล่ม แล้ม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ แยม แย่ม แย้ม ၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႈတေလႆႈၽိုၵ်းဢၢၼ်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်တူဝ်မႄႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈတေၵႂႃႇတွၼ်ႈၽိုၵ်းလုၵ်ႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈႁွင်ႉဝႃႈ ฝึกอ่านคำ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမီးၵႃႈၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ฝึกอ่านคำ ၼႆႉၶႃႈ။ တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈဢၢၼ်ႇဝႃႈ แก้มแดง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ กอ แอ มอ แกม ไม้โท แก้ม၊ ดอ แอ งอ แดง၊ แก้มแดง ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ แก้มแดง ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ ၵႅမ်ႈလႅင်ၵၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၽူႈယိင်းၼႃႇၼေႃႈ ၶဝ်လီဢၢႆယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵႅမ်ႈလႅင်ၵၼ်ၼႃႇၼေႃႈ။ แก้มแดง ၵေႃႈပွင်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉဢၢၼ်ႇဝႃႈ แต้มสี ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ตอ แอ มอ แตม ไม้โท แต้ม၊ สอ อี สี แต้มสี ၼႆႉၶႃႈ။ แต้มสี ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်သီမႃးၸမ်ႈသႂ်ႇ ၸမ်ႈသႂ်ႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်သီမႃးၸမ်ႈၼႆႉၶႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ แต้มสี ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉဢၢၼ်ႇဝႃႈ ยิ้มแย้ม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ยอ อิ มอ ยิม ไม้โท ยิ้ม၊ ยอ แอ มอ แยม ไม้โท แย้ม၊ ยิ้มแย้ม ၼႆႉၶႃႈ။ ยิ้มแย้ม ၵေႃႈ ယုမ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ แจ่มใส ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ จอ แอ มอ แจม ไม้เอก แจ่ม၊ สอ ใอ ใส แจ่มใส ၼႆႉၶႃႈ။ แจ่มใส ၵေႃႈ ပၢင်ႇလႅင်းလီၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိုၼ်ႈပၢင်ႇလီၼႆႉၶႃႈ။ แจ่มใส ၵေႃႈပွင်ႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ แช่มช้อย ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ မီးလွင်ႈယဵၼ်ႇငႄႈလီၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ชอ แอ มอ แชม ไม้เอก แช่ม၊ ชอ ยอ ชอย ไม้โท ช้อย၊ แช่มช้อย ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ แช่มช้อย ၵေႃႈ မီးလွင်ႈယဵၼ်ႇငႄႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈႁဵတ်းလွင်ႈသၢင်ႈၵေႃႈ ဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇလီ ယဵၼ်ႇငႄႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ လီၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ ของแถม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ขอ ออ งอ ของ၊ ถอ แอ มอ แถม၊ ของแถม ၼႆႉၶႃႈ။ ของแถม ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉပိူၼ်ႈထႅမ်မႃးပႃးၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉၵိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈထႅမ်မႃးပႃးမၢၵ်ႇၽိတ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ ของแถม ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉဢၢၼ်ႇဝႃႈ มอมแมม ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ มอ ออ มอ มอม၊ มอ แอ มอ แมม၊ มอมแมม ၼႆႉၶႃႈ။ มอมแมม ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ ႁၢင်ႈၸႃႉ ႁၢင်ႈဝူၺ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝူၺ်ႇႁၢင်ႈၼႆၶႃႈ။ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈမူတ်းသႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ มอมแมม။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉဢၢၼ်ႇဝႃႈ โรงแรม ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ รอ โอ งอ โรง၊ รอ แอ มอ แรม၊ โรงแรม။ โรงแรม ၵေႃႈပွင်ႇဝႃႈ ႁေႃတႄႇ ႁူင်းသဝ်းၼႆႉ တီႈၼွၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉဢၢၼ်ႇဝႃႈ หมูแฮม ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ หอ มอ อู หมู၊ ฮอ แอ มอ แฮม၊ หมูแฮม။ หมูแฮม ၵေႃႈပဵၼ်မူ ပဵၼ်မူ ပဵၼ်ၽႅၼ်ႇ ပဵၼ်ၽႅၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ဝႃႈ หมูแฮม ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉဢၢၼ်ႇဝႃႈ แยมผลไม้ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ยอ แอ มอ แยม၊ ผอ โอ ลอ ผล၊ มอ ไอ ไม ไม้โท ไม้၊ แยมผลไม้။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ แฟ้มข้อมูล ၼႆၶႃႈ။ ฟอ แอ มอ แฟม ไม้โท แฟ้ม။ ฟอ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ฟอ แอ มอ แฟม ไม้โท แฟ้ม၊ ขอ ออ ขอ ไม้โท ข้อ၊ มอ อู ลอ มูล၊ แฟ้มข้อมูล ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်တီႈသႂ်ႇၶေႃႈမုၼ်းႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ မၼ်းၸင်ႇတေမီး ပဵၼ်ၸေႈဝႆႉၼႃႇၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ၸေႈၵေႃႈၸႂ်ႈ၊ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထူင်ၼႃႇၼေႃႈ၊ ထူင်တီႈသႂ်ႇၶေႃႈမုၼ်းႁဝ်းၼႆႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၶွင်ဝႃႈ แฟ้ม ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ ဢၢၼ်ႇဝႃႈ แฮมเบอร์เกอร์ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ แฮมเบอร์เกอร์ ပဵၼ်ၶဝ်ႈမုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ แฮมเบอร์เกอร์ ၼႆၶႃႈ ပဵၼ်ၶဝ်ႈမုၼ်းၶႅပ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ฮอ แอ มอ แฮม၊ บอ เออ เบอ ၼႆႉ မီး รอเรือการันต์ မႃးၼေႃႈ။ กอ เออ เกอ၊ แฮมเบอร์เกอร์ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ แฮมเบอร์เกอร์ ၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ႈမုၼ်းၶႅပ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ แก้มแดง ၼႆၶႃႈ၊ แต้มสี၊ ยิ้มแย้ม၊ แจ่มใส၊ แช่มช้อย ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ของแถม၊ มอมแมม၊ โรงแรม၊ หมูแฮม၊ แยมผลไม้၊ แฟ้มข้อมูล ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ แฮมเบอร์เกอร์ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၢၼ်ႇၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ၊ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လွၵ်းလၢႆးဢၢၼ်ႇ လွၵ်းလၢႆးဝႃႈ สระแอ ၼႂ်း มาตราแม่กม ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈ တေမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃး สระ ပေႃးဝႃႈ มาตราแม่กน မႃးၼႆၵေႃႈ တေမီး สระอา สระอี ႁႂ်ႈၼႆၵႂႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈႁႂ်ႈၼႆၵႂႃႇၼႆၶႃႈ တေႃႇထိုင် สระอัว สระเอีย ႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လၢႆးၵႂႃႇလိၵ်ႈထႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၽိုၵ်းႁဵၼ်းၵၼ်ၵႂႃႇ ၵမ်းလွႆးလွႆးၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈတေမေႃလႆႈယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၵႆႉဢၢၼ်ႇ ၵႆႉတႅမ်ႈ ၵႆႉဢၢၼ်ႇ ၵႆႉတႅမ်ႈ တီႈၼႆႈ တေမေႃၵႂႃႇၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးႁဵၼ်း ႁဝ်းၵေႃႈ တေလႆႈၽိုၵ်းဢၢၼ်ႇ ၽိုၵ်းတႅမ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပိူၼ်ႈတႅမ်ႈမႃး တူၺ်းၵေႃႈတူၺ်းယဝ်ႉ ၵေႃႈတူၺ်းယဝ်ႉၵေႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇၽိုၵ်းတႅမ်ႈၸွမ်းၼႆ တေဢမ်ႇလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶႂ်ႈမေႃတႄႉတႄႉၶႃႈၼႆၵေႃႈ แก้มแดง ၼႆၵေႃႈ တေတူၺ်းတႅမ်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ แก้มแดง แต้มสี ၼႆၵေႃႈ တူၺ်းတႅမ်ႈၼႆၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇၸွမ်း တႅမ်ႈၸွမ်း ႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၵႂႃႇဢၢၼ်ႇၸွမ်း တႅမ်ႈၸွမ်း တီႈၵေႃႈ တေတွင်းၵႂႃႇၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵူၼ်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၵႆႉယၢမ်ႈႁၼ်ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ တေတွင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၵုင်ႇတႅင်းဝႃႈ လုင်းၵေႃႉၼႆႉ ၵႆႉမႃးလႄႇႁိူၼ်းႁဝ်းၼႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်တၢင်ႇတီႈ မၼ်းမႃးလႄႇႁိူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်ၼႂ်းပွႆးၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတိုၼ်းတွင်းၵႂႃႇလႄႈဝႃႈ ပဵၼ်လုင်းၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးလႄႇ ဢၼ်တီႈၵႆႉမႃးလႄႇႁိူၼ်းႁဝ်းၼႆ ႁဝ်းတိုၼ်းတွင်းၵႂႃႇလႄႈၶႃႈၼႃႇ။ လိၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇၵႆႉတႅမ်ႈတိၵ်းတိၵ်း แจ่มใส ဝႃႈ โรงแรม ၼႆ ဝႃႈၵႂႃႇတႅမ်ႈတိၵ်းတိၵ်းၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈတေတွင်းၵႂႃႇ ၵမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၶႃႈလူဝ်ႇတႅမ်ႈမႃးၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေဢွၵ်ႇမႃးၵူၺ်းၼႆ လႆႈဢွၵ်ႇဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေဝူၼ်ႉလႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ โรงแรม ၼႆ တေလႆႈတႅမ်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေလႆႈဝူၼ်ႉလႆႈ ႁဝ်းၵေႃႈတႅမ်ႈၵႂႃႇလႆႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ပေႃးၶႃႈမႃးတူၺ်းလၢႆလၢႆ ႁဝ်းၶႃႈၽိုၵ်းတႅမ်ႈၽိုၵ်းဝႃႈတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၶႃႈ။ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈပႆႇၶႂ်ႈယၢမ်ႈသဵင်ႈၵေႃႈ မႃးတိတ်းတၢမ်းပၼ်ႁႅင်းတူၺ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းၶျွင်ႈၶႃႈႁဝ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈမႃးပၼ်ႁႅၼ်းပၼ်ႁႅင်းတူၺ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶႃႈႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၶႂ်ႈၸွႆႈထႅမ်ၶျွင်ႈၶႃႈႁဝ်း ငိုၼ်းတွင်းဢီးလွတ်ႇၼႆၵေႃႈ ပၼ်ႁႅင်းမႃးလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ႁၼ်ယူႇၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် QR ၶူတ်ႉ ပၢၼ်ႇၶႃႈႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈၸွႆႈထႅမ်မႃးၼႆၵေႃႈ ၸွႆႈထႅမ်မႃးလႆႈၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉထူပ်းၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။